Tusa hi bui tera, chomra bui tera. Pavia ma pasi. Pe zi thab ya che shukri. Pe chu cha mo khu phu. Manara ta hu chi chomra e ka wat pe de mo khu to. Adia u chu pre pa pe ba hi khu a. Pe zi thab ya che shukri. Pe chu cha chomra phu. Ke mia se te kina adia u pe pe ba hi khu a phu, pre lu hi khu phu to pre. Rasa hinama, adia u pe ba na me te rikia te hinama. Sapu ate li te te ke ke le chia ngi na. Adia u pe. Ra pre zi nyai te phu hinama pe u chu pre da. Pre lu na chomre akla me ku aple ku ana pe ke hinana. Pe be u chu pre na. Ninda chomre langu, ra pe be u chu pre, bu u to ra da pre lu ke ya, hi ku phu angi. Nama chomre ate seplo, chomre ate tani, ziplina a u na. Bo u chu pre to be na chomre ma po, pre lu ke ya na lo to, hu te te be be, le he to, na pre lu ke ya te ke le to. Pe he u na ra, ani to, pavia ma pasi. Chomre ate seplo u na ma, pe to be u chu pre ta to ta be na, pre lu ke ya, te to, chomre, na ko na ke lo. Pe be ninda chomra langu, ama, pe ke ninda ninya malo ko chomra langu ni ma, pe u chu pre ta tu ta be na pre lu ke ya na ra. Chomra siu kya una na pre. Ra va ninda chomra langu, va se shi chomra pre, va be du zinya chomra he pa ke u chu pre ta tu ta be na pre lu ke ya to he na ma. Pe ninda chomra ngu ma to, pavia ma pe na. Nama pe ninda chomra ngu ma to. Se mai te nama pavia ma pasi. No. Pai nu va che da thake. Da yo ko no. Thake. Tele tele na pe noi tha ra pe be pla thake. No, te no tele tele pe noi mi ra pe be pla mi ke. Se mai te hinama nama hina amu ra si ya na ha pavia ma pasi. Ra Taklai hina, pesi pe teneu te hera amu rana saina vato, valo dato. Vama moku pu, vama chomria pu, valo datu du preda, suda senge da seroku, vato beda da mete, premete sa krimilange, vato beda tu du da te sa krimilange, chomria thaleke ku ange na pre, pe teneu na se ucha. Kehi tatani nia hina ma pavia ma pe lija se ku isio po isio dioza pe ja. Chomre langu na isio po isio dioza. Anoda tu di pe de sero ku mato. Anoda tu di pe puisa te pui mato. Anoda tu di pe te se krimi la ngi mato. Be kiana hiku neku pe ucho pre ba hiku neku na. Pe lo be de ksia ba te. No. Pe kede angi na aisio sia kia pepe. Ke ya so paso ri angi, premo kri angi, papulo, tato, kuya tena dana kuina, chomria tena dana chomria na. Nama, aisio kia pepe. Biache sukri ni biache ni du amu arana dia tapleta kia kia to. Be, ahelia. Hu prelu ya leklo kena. Na, adia taple ke, takia kia to. Eni biache ni du na ra ada amu ra. Au da moku, ahel ya de hikura ake da mua ra ke da vanane. Na pe upechelia ba hikua takle na peto beda bati, peto beda, peto beda taple kia to bati. Vase he te hina ma pavia ma pesi bekia na da mua ra. Peki da zolu na te se krise lopo. Me te hina ma, amua ra hina ma. Pe ni da chomria langu ra pe da pre. No, pe de pre luke ya e abuyo to cheta ni tau na me. Chomria no de pe ke dia rolu pe se plona. Me te chomria no de ni nya malo ko he na. Bia che su krira de bia bu pe pe, tato pe be, pe ke de mu ra ni na e su kia pe pe ku kira, pe ke de no se plo de. No, de no te se kruselo. Oh, u ya ku ya mu ra, mi ke te ke be de se ple. Lu de no te se ple se yo to. Va de mi ke thake, va noia, no, kui chop sia posu ni thake, teri teri a takle na, va tu be de pre, chom ria sep lo pre, pe ke singi ta plu rolu ara pe ke de rolu na te sa kriselo. Selu e ku pu takle, singi chom ria langu to te hera u de. Mana esi de etikina de be na te sa kriselo to. Me te, esi selo da zuna. Na, mana da vana ne na. Pavia ma phe de mu ra na lu se lu da ru. Na. Lu se lu da to. Me te hina chom ra no de na. Chom ra ki no de ra te ta yu ke na kle chom ra mi le ba cha kra du pa le to. Ni da ra to ru da da te sa kru se lo na. De mu ra na de phe lu ke ya che te ni ta na. Ke mia ka se te ki na ma. Ma pe ni da chom ra la ngo ra pe de ku ki ra. Ni da chom ra la ngo ra pe de na au na te bu te te ra. Chom ra la ngo bete te mu be, pe ni da bete te mu be be, a una te bu te te ra na so te pa ta mi pe via mo pe. Te ru de na mu ra na. De le klo pa na. De le ba le na phe lu e ku pu na. De na te se kru se lo, se he ngo lo sa na. De te de, te ku te de ma to. Se plo ku na de na te se kru se lo. Na, pe me te ria na pe to be me le na phe lu he ku pu, u se ngi chom ria to ntuk le na. Me te ria da chom ria ngi be be, da phe lu ngi be be, pe to be me le. Na. Se he te hina ma pe via ma phe si. Na, pe u cho phe ba he ku ne ku na. Te ru de a mu a ra na te sa kru se lo na. Ana ma chom ria te siu ki a phe, a su na to, ana a su na to. Na. Lida khali khabia e phu klena. Puisa ta pui. Na. Thapa me te, te se krimila ngi si, thapa ra hina te se plo u pe hina se tana se na, se tana. Lungui. Na, na si na ma u, thapa sro ku si pe te banya se na u ha. Te se krimila ngi. O pe da na da. Thapa ke ya so pa so ria ngi, uh, promo ksia ngi, uh, pe se plo u, chom na tari tari ya hira da na. Asuna to. Manara amu rana ra. Jadi ata pleta kia kia tame. Na, pe to be depre. Na, chom ria diau pe pe kui chopia. Esi le e le o esi le pe le su ange. Chom ria de esi te si te peu te na pe su thaki na ra. Esi kui te te kle na, pe to be depre. Ha, anu ma, ba va mya tha sita be li ja se ku te siu sian, ava sida, se nge pa via ma pha si lop li po phra na ha. Chom ra ke sorry so bu si lop li po phra, da tap lu tap he du pe pa ni.